E se no te beisan un pö no son contenti. Tò chì un atro, vanni, vanni, va, va. Ma che piaxei! O Papa migliore de tutti, ve mio sempre in televixon. Almeno pe televixon no ti me lecchi comme un can. Madonna, ancheu sciòrto de chì co-a leptospirosi. No t'azzardâ, eh, vanni, vanni, vanni. Ma comme fæ a no capîlo? Che piaxei! Sparisci via de chì, va. Quæ de mossa, a l'arriva a rossa. Tant'è anche lê che deve provâ. Cao Papa, o savei che mi da figgeu voeiva fâme præve. E mi che prevo o stesso. E tant'è o gh'é riuscio, te vegnisse un açidente, t'â chì unn'atra. Chì no riescian a capî, mi vorrieiva savei perché. Porca de quella vacca, tè. No baxâme a man. Ve baxo i pê. Baxite o cû, vanni, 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 vanni. Ò capio. Armeno un furbo, òscito che ti sciuppesci, te. Ma poscibile che no vedei che no ghe fasso baxâ e man manco a quelli davanti a viatri, casso? I son finii? Graçie, Segnô. Vaggo à lavâme e man che ghe l'ò beissæ comme unna ciòtola de croccantin di can.